जय सेवालाल, तम देखरे सेवन टीवी गोर बंजारा, म तमार जादव सीनू नायक। आजेर ताजा खबर। आज म मॉर्निंग न्यूज हमार तांडो बिचकुंदा भद्राल तांडा, कामारेड्डी जिल्ला, तेलंगाणार माई श्री जगदंबा याडी सेवालाल महाराजेर गुडी भंदा मेले, ये गुडी परती आज मॉर्निंग न्यूज घालरो छूं। तो हरेक मार भाई भिया उंदेन, बाई भेने उंदेन, गोर समाजेर, कोर समाजेर प्रति एक मनक्या उंदेन मृगशिरा कार्ते, करन कतो मरगेर शुभेच्छा, शुभाकांक्षलु। काल न मरग करली दिने छ, तो काल थावर रेती करन केतानी थोड़सेक मनक्या माछली खादे कोनी, आज माछली से खायेवाळ छ केर वात, तळ तळतानी। तो अबकाना मरग तीन दाड़ करलेरे छ, 7, 8, 9। तीन दाड़ मरग करले। अन थोड़सेक मनक्या दितवारेर भी खायेनी केर वात, जेसारु वो जकोण न सकरवारेर करली दिने। तो आपणे गोर समाजेम रेद, कोर समाजेम रेद, काई कररे छ करन कतो, कुणसी भी दाड़ छोड़ कोन्ती, हरेक दाड़ पकड़लेरे छ। एक एक देवेर एक एक दाड़ केर वात। तो दितवार जकोण न ये सूर्य भगवानेर दाड़ो, संडे करन कतो, अब दितवारेर भी पकड़े लाग, सोमवारेर भी पकड़े लाग। थोड़सेक मनक्या बदवार, बदवार करन कतो अय्यप्पा स्वामीर, गुरुवार वरस्पत, वरस्पत जकोण न, काई छ येर नाम, साई बाबा केर वात। तो साई बाबार भी, शिरडी साई बाबा रेद, कती भी जती मोटी मोटी गुड़ी कन जातानी थोके लागे। अत नेमली कन भी, बांसवाड़ा कन नेमली छ, अत भी साई बाबार गुड़ी छ, अन हैदराबादेर माई मोती नगर, येत भी साई बाबार गुड़ी छ केर वात, आपणो माणिक बाबा भंदा मेलो जको गुड़ी वोत। तो घणे जागा साई बाबार गुड़ी छ, जेसारु साई बाबार भी दाड़ो पकड़े लागे। अन लारती जकोण न थावर, थावर जकोण न अब काई छ, हनुमानेर दाड़ो करन केतानी। थोड़सेक मनक्या थावर हनुमानेर दाड़ो करन केतानी न मंगळवार, मंगळवारेर भी थोड़सेक मनक्या खारे कोनी। तो इदा से दाड़ा इदा हनु डगरगे जना कुणसे दाड़ेर काई खाय? असल मंगळवारेर दाड़ामाई न याडीर बकरा काटा, दसराव करा, तो मंगळवारेर भी थोड़सेक मनक्या खारे कोनी। काई करिया, ये से चालूच करच, आपण से देखूच करणो। पण न मरगेर मात्रम काल माछली घणे खादे छ कतो, तळायकन माछली घणे कतो घणे पकड़रेते, म दिटो। तो तळायकन जातानी तमेन जाग्रता कतो, थोड़सेक न्यूजेम भी सामळे माई काई करन कतो, तळायेम डुबन इदा हनु हेगे करन केतानी न। तळायेम वला रचनी माछली पकड़ेरो, हनु अळजातानी न थोड़सेक मनक्या मरन भी डगरगे छ। जरा उंदेर भी आत्मा शांति रेणो। कतराई कतो भी मानेनी, जरा जाग्रता, जाग्रता करन कतो भी काई को एक पोरपाटु जरगच। मनक्यान मरणो कू रच, मनक्या मरणोज पड़च, पेदा वेरे मरे सारुच। तो एर साथो साथ आपणे देशेर माई एमपीर इलेक्शन से हेगी, सारी देशेर माई जादाती जादा काई छ करन कतो एनडीए कूटमी, बीजेपी पार्टी रोडी ती। आज जकोण न आपणे देशेर प्रधानी, तीवणा प्रधानमंत्री हुयो जकोण न नरेंद्र मोदी सर जकोण आज प्रमाण स्वीकारम करेवाळो छ। तो आज सांजेर तम से वेन टीवी कन तो रेणो, टीवी कन कू रच काई न, कतरा मनक्या आवच करन केतानी न, घणे मनक्या गेस्ट लोकून भी बलायो छ केर वात मोदी सर। तो आज प्रमाण स्वीकारम अंगरंग वैभवंगा घणो कतो घणो ग्रँडगा रच करन केतानी न मालम वेरी छ। तो आज प्रमाण स्वीकारम कू रच काई न, तम से देखते रोचो। एक्जेक्टली करेक्ट 7 वाजन 15 मिनिटेर मात्रम प्रमाण स्वीकारम रच। एर साथो साथ आंध्राती काई, अजी तेलंगाणाती काई, अजी कती कती को से मिनिस्टर कैबिनेटेर माई केन केन लच काई न को, ये से कूटमी मामूलगा से भेटी वेतानी न, मोत्तानिकी मोदी सरेर बरोबर एक 30 मनक्या मात्रम प्रमाण स्वीकारम करेवाळ छ केर वात। तो अजी लारती काई करन कतो, मोत्तम कैबिनेटेर माई टोटल जकोण न 78 ती 81 लगा रच पण न। तो इंदुर माईती थोड़सेक मनक्या, 30 मनक्या प्रमाण स्वीकारम करच, बाकीर मनक्या 15 तारीखेती कोई पार्लमेंट चालरी जनाती एक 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 प्रमाण स्वीकारम करावच। अन कुणसो, येती केन मंत्री रकाड़णो को जकोण न उ से रकाड़च केर वात। आज बीजेपी गवर्नमेंट फॉर्म हेरी छ करन कतो मेन मुख्य कारणम आंध्रा। आंध्राती चंद्रबाबू नायडू वोन सपोर्ट दिनो, चंद्रबाबू नायडू वोन का सपोर्ट नाई दिनो करन कतो, बिहारेती वोन का वोतेरो सीएम प्रमाण स्वीकारम कतो वोन सपोर्ट नाई दिने करन कतो आज सारी देशेर माई कांग्रेस पार्टी फॉर्म हेवाळ ती। भारत जोड़ो यात्राती कतराई को सेन आचो किदो जकोण, अजी काई करन कतो सेर माई, सेर दलेमा आयो जकोण न राहुल गांधी केर वात। राहुल गांधीच प्रमाण स्वीकारम करेवाळो तो। पण न अब ममता बनर्जी भी स्ट्रांग काउंटर देरी छ, तमार गवर्नमेंट प्रभुत्वम कतराक दाड़ रच को देखा कजू, केरी छ केर वात ममता बनर्जी। मोदी सर भी ईडी विचारणा करन केन हनु न जरा थोड़सेक मनक्यान जेलेम घालेरो, असो असो किदो जेती जरा माइनस भी हेती। किदो जकोण आचो काम भी घणे छ। काई करन कतो मेन, एक राम मंदिर, अयोध्यामा राम मंदिर भंदाये, पण न अयोध्यामाच बीजेपी गवर्नमेंट आई कोनी केर वात वोत। तो देखो, अजी काई करन कतो जरा वो जम्मू काश्मीर साम काई वो 360 आर्टिकल, 370 काई को वो आर्टिकल रेद, आज हिंदू मुस्लिमेर जत्रा गोड़वाल हेते जकोण से जरा सैलेंटगा छ करन कतो मोदी सरेतीच। नेशनल हाईवे रेद, बंजारा काशी पौरागडेर माई 593 करोड़ कतो 600 करोड़ रुपया सांक्शन कराताणीना, आज बंजारा काशी पौरादेवीर माई गुडी भंदरीच करन कतो मेन मोदी सरज केर वात। रामराव बापू भळताणीना उन केगो तो जकोण ओर वाते नई करताणीना, रामराव बापू आशीर्वादेतीच फरन कपती जीतताणीना तीसरी बार मोदी सरकार करन कजो, आज ढेर 400 पार करन केताणी केते, 400 सीटे जीतच करन केताणी 400 जागा पर, पणीना हुई कोनी। पणीना पौरागडेर माई मात्रम जरा डेवलपमेंट जरा समोरच छ, आज रेर करेर व्यवस्था काई कुणसी भी रेद, पौरागडेर माई से आचो कररोच करन कतो जरा ग्रेटज केर वात। संजय भाऊ राठोड हुबरो मुणांग रेताणीना, आज पौरागडेन डेवलपमेंट करारोच करन कतो घणो कतो घणो ग्रेट। संजय भाऊ राठोडेन भी आपण 7 टीवी गोर बंजारा समिति, टीमे समिति घणो घणो धन्यवाद केर वात। रामराव बापूर, सेवालाल महाराज, जगदंबा याडी आशीर्वाद भी संजय भाऊ राठोडे पर रेणु करन केताणी मार मनवी छ। हनुच येर साथो साथ वजे काई छ करन कतो आज मोदी सरकार कतो ये बीजेपी गवर्नमेंट ऑफ अमेरिका है तो येर कैबिनेटेर माई आपण तेलंगाणाती डी.के. अरुणा अना ईटेला राजेंद्र, इंदर दोयर भी नाम सामाळेम आरोच का दोयन सेंट्रल मिनिस्टर करच करन केताणी। देखा, करच काई को करन केताणी तो लागरीच, नहीं तो ऑलरेडी बंडी संजय नहीं तो किशन रेड्डी तो येती आंगा हेतो। देखते रेणो काई काई वच अना काई नको। येर साथो साथ वजे काई छ करन कतो 12 तारीखेर मात्रम आंध्रार माई प्रमाण स्वीकारम चंद्रबाबु नायडूर। वत भी जगन मोहन रेड्डी ढेर समोर किदो, तो से आचो किदो। तोय भी जगन मोहन रेड्डीन वत पटकाताणीना आज सीएमे सीटे पर जकोण चंद्रबाबु नायडू बेसरोच। असो आचो किदो जगन मोहन रेड्डी, अम्मा ओडी रेद कन लेडीसेन के, ऑटो वाळेन के, टैक्सी ड्राइवर के, प्रति एक मनक्या, रैतुलु उंदेन, हर एक मनक्यान आचो किदो जकोण जगन मोहन रेड्डी, ओन भी आज उतार नाके ओर गवर्नमेंटेन। हनुच तेलंगाणा भी केसीआर, वोई भी मस्त आचो किदो, आचो किदो पणीना आज ओन भी उतार नाके। आज चंद्रबाबु नायडू कतो, आज केसीआर, तेलंगाणारो सीएम केसीआर चंद्रशेखर राव, तो येन कु ई किदे को जगन मोहन रेड्डीन भी हनुच किदे केर वात। दोई जागा तो मस्त आचो कररे जेना आज उतार नाकेच। अत तेलंगाणामा कांग्रेस पार्टी फॉर्म वेगी, वत जकोण चंद्रबाबु नायडूर तेलुगु देशम पार्टी, टीडीपी। टीडीपीरमा जनसेना, पवन कल्याण, पवन कल्याण येती आंग ओरे 5 वर्षेर आंग इलेक्शनेरमा काई जीतो तो काई किदो। तो अब ये इलेक्शन मात्रा जीतोच कतो टैम्परिंग चालरी करन, टैम्परिंग किदे, काई को किदे, गड़बड़ किदे करन केताणीना पब्लिक केरेच। आचे आचे मनक्या वत हारगे करन कतो तारीपेर वात छ केर वात। तो येर साथो साथ वजे काई छ करन कतो रेव पार्टी। तो ये रेव पार्टी केसेर माई मात्रम कुतरी कुतरा पकड़े कच मनक्या उंदेन करन केताणीना, उंदेन डाग्स, कुणसो डाग, स्निफर डाग्स करन केताणी तमेन सेन मालम वेणो, ए डागे उंदेन, कुतरी कुतरा उंदेन सन्मान सत्कार किदे शालवा मेलवा ढाकताणीना। येर साथो साथ वजे काई छ करन कतो आज जकोण रामोजी राव, कालेना रामोजी राव केर वात। तो रामोजी राव कालेना मरगो, ओर भी आत्मा शांति रेणु, ओर आज अंत्यक्रियल छ, तो ये हैदराबादेर माईज केर वात। तो येर साथो साथ वजे काई छ करन कतो आजेरी ताजा खबरे अतरीच, अजी कुकु प्रमाण स्वीकार। अन वजेक म केर भूलगो, चंद्रबाबु नायडू 12 तारीखेर प्रमाण स्वीकारम कररोच। वोर भी इंतजाम से चालरेच केर वात। आज मोदी सरकार, अन अत आज मोदी सर जको प्रमाण स्वीकारम कररोच, अन 12 तारीखेर मात्रम चंद्रबाबु नायडू प्रमाण स्वीकारम कररोच। तो ये छ आजेरी न्यूज़। दाड़ी मार न्यूज़ देखरे छो, देखतान सपोर्ट कररे सर हर एक मनक्यान म धन्यवाद केतो हुयो म तमार जाधव सीनू नायक। जय सेवालाल। घण दाड़ा हेगे म बिचकुंदाती मारी न्यूज़ घालताणीना। तो तम से देखरे छो लार झाड़। मस्त आचो लोकेशन आच छ। पाणी माणी भी पड़ोच, जरा समोरच छ, वेदर मात्रम समोरच छ।